Aina rewo labo dou mone. Wati waran, Dae. Wati wara au, nahom de eda si, wati e, bahaya ru ba nggom doho siwe rewo labo dou mone ka. Ti edam sa zaman ake ke warar dou siwe ma landa narkoba rau, wati e? Ede ngoa kem nahu, ain sampe nggomi re terjerumus mu di rawi ma da bae-bae re. Ede ngoa kem Dae re, anae. Ma batu ato wati? Ka batu ni, Dae. Aina cambe mapu ke to sahe kandede, wati e. Ma eda si ba nahu rawi mu ma ndede, ma eda ku bodo eru ba nahu nggomi. Nahu ngoa wa'um re, anae. Nahu wati lalonek sekali ake ke. Lar dula, lao alo pingga di uma ka, ore pingga ma da ra alo ka. Set, hah, sarak be. Cacar sekali re. Hiyo, hiyo, ala inae. Eh, sempa paki. Oi, iti au ku sempa paki me ese fu'u haju nggomi re, wati e? Caru pa mpa sempa ka nari-nari. Lalalala, ne'e nggomi re wati, nggomi ma sempa re. Irae, ala ina. Aina donggi na. Jadi. Tio kare. Bau aden kamaki weki ese fu'u haju kare? Eh, londor, wati e. Ti cana londo doho e. Ala irae. Oi, sebe, ala inae. Au ku boe kandake na mada doho, irae. Oe Sri, mai nggomi re. Irae, babau ncau? Mai tio pa anam ke re. Anam wa'ur ncafa ese elo fu'u haju ke. Irae, besi anaku re? Kabola pu madam, ese fu'u haju ka. Ana nggomi romo ti wa'u di ngoa, pila kali ra ngoa nahu kanta rewo lao dou mone, kanta mpa'a lao dou mone. Andou ke na batuk nggomi tele ngare nde, de taho tele ngare nggomi re. Au ku kancara mu mada? Tio pu anam ka. Au ku nen fu'u haju? Deka pu londo anam ese re ni, an kone kentu. Nahi, nar ba bodo eru ba nahu, wati ke ni. Eh, nahu rau ti batu kana siwe. Na bengkes ti su batu nggahi re, ngge pa bodo randap nahu, wati e. Mada ke, Dae, ra sempa paki ku ese fu'u haju si ba ke, ede wea ke mada karena tei ba ita tanggung jawab. Pai ti tei ba ita tanggung jawab, ti ne'e ku mada fu'u haju ke, karena tei ba ita taho. Ha, anae, tei romop nahu tanggung jawab nggomi re, pala lain ne'e fu'u haju kandake. Wara jawab si doho mop madori dua na kandene, ha.